Mari mari pu pichikeche, pu pichike wentru engün ka pu domo. Tüfachi troytun dungu mew kim ngüneduamafiyiñ chum awkiñngey ta mapu. Longkontukuael dungun, ka adentuael poyen dungu ngechi ka üden ngechi dungu, ka amu adentunieyiñ wirin dungu taiñ doy küme eluwdungunieael. Hola, amigos y amigas, en esta unidad vamos a reconocer los sonidos de la naturaleza. Distinguiremos expresiones afectivas y despectivas y continuaremos aprendiendo a escribir el mapudungun. Mapu ñi fill awkiñ. Las diferentes voces de la tierra. Nampültuaiñ lelfün püle. Vamos a hacer un paseo por la naturaleza, utilizando nuestra vista, ¿verdad? Allkütunge pu üñüm ñi dungun, anümka ñi dungun, chumngechi ñayküfeleyu ñi tapül ka kürüf, pu kulliñ. Escucha el canto de los pájaros, el sonido de los árboles, cuando el viento roza sus hojas, o los animales. ¿Kimfimi tuchingen am? Kisu tami dungun mew feypinge: ¿Chemu fengelfilmi? ¿Pepi inawentufimi am? Adkintunge YouTube mew Lorenzo Aillapán ñi üñümkawün. Ahora observa en YouTube el video de don Lorenzo Aillapán, que es el hombre pájaro. Fewla allkütunge tüfachi ül üñümche Lorenzo Aillapán pingelu. Ahora escucha este ül üñümche de don Lorenzo Aillapán. Tachi wilkikawün. Itrofill wünül ka ülkantun wallmapu tunien, rüf ad müna weñangülkefiñ pu wera mongen che. Doy 10000 tripantu rulpanien tachi küme ül. Ülkantuken mülen mew wera peshkiñ. Akun mew pewün mew, chew ñi wefken mawidantu inaltu lewfü. Mawle willi püle rarawi tañi ül, chew ñi mülen mawidantu lelfün. Fewla kisu tami dungun mew feypinge chem pingey ta: Yelelfiñ ta kümeke ayüwün ta pu che. Fewla inaramtuaymi chumngechi dunguken tüfachi pu üñüm. Wikeñ mew entulelafimi tami pu trür kompañ, femngechi. Averigua cómo es el canto de estos pájaros a través del silbido. Debes silbarle a tus compañeros dependiendo de cómo silban estas avecillas, tales como la trenka, el wilki, el pekeñ, el caucau. Kimün weke dungun ñi kewün mew. Aprendo nuevas palabras de mi lengua. Mapuche rakiduam mew müley fillke kimün chumngechi poyengeael pu pichikeche, pu füchakeche, chumngechi poyen dungu mew kam üden dungu mew. En nuestra cultura distinguimos diferentes tipos de expresiones, según sea un trato cariñoso o despectivo con los demás. Un trato despectivo, diríamos piti malen. Un trato afectivo, diríamos pishi malen, niñita. Piti malen, niña pequeña o niña chica. Pishi malen, niñita. Kute pülli, despectivo, para decir vieja. Afectivo, kushe pülli, viejita. Despectivo, para decir fütate, viejo. Afectivo, füchache, viejito. ¿Kimfimi tüfachi awkantu am? ¿Conoces estos juegos? Ahora vamos a pronunciar. Lefkantun, weyelkantun, folita kantun, rukakantun. Fewla wüldungunge kisu tami dungun mew. ¿Chew awkantukeymi am? ¿Kishu awkantukefuymün am? ¿Kam duamfuymün kiñe wenüy am? ¿Chem awkantukeymi tami wenüy emu am? Fewla kimayiñ we awkiñ dungun mapudungun mew. Aprendamos nuevos sonidos del mapudungun. Rulpake wün adümchefe pepilwün chillka mew. Reproduce el sonido de las letras del grafemario adümchefe. A, alka. Con Z tenemos domo. Ü, üñüm. M, metawe. Ch, chuchu. E, epu. F, fillkuñ. I, iratun. K, kallfü. T, toro. N, namun. Tr, trapial. O, orkon. Y, yene. Q, rag. Ng, ngüren. L, lame. Ñ, ñaña. R, rukan. S, sumell. Ll, llepü. P, pontro. U, ufisha. W, wangülen. L, longko. N, nawel. Kom dungu amulechi küdaw mew. Antü. Rimü. Pukem. Pewü. Walüng. ¿Chem peymi am? ¿Tunten pan konimi chillkatual tüfachi tripantu? ¿Tunten troytun mülechi tripantu mew rulpalewey am? Ngütramtunge tami trür kompañ engün tuchi troytun mülechi tripantu mew doy ayüfimi. ¿Chumngelu am? Rimü. Welukañmafe ñi kolutun tapül, tapül anümka, tunten llituy chillkatuwe ruka mew. Otoño. Cambia el color de las hojas de los árboles. Comienza el año escolar. Pewü, rayükey anümka, müley walüng, fillke fün. Primavera. Florecen los árboles, hay abundancia de frutas. Pukem, mülekey kongilwe, kawiñmangekey Wiñol Tripantu, rume mawünkey, tripakey epew. Invierno. Es tiempo de rastrojos, se celebra el Wiñol Tripantu, hay mucha lluvia, es tiempo de epew. Walüng, rume arengekey, pepikalngekey püramuwün, weyelngekey lafken ka lewfü. Verano. Hace mucho calor, se preparan las cosechas, se nada en el lago y en el río. ¿Chem pin ti fillke dungun? Vocabulario. Ufisha, pukem, rimü, pewü, walüng, tralkan, üñüm, killkill, domo, sumell, mawün, mawida,